Paykin nakish akuris paytkino wogus taba Kafi yabar quskis televizhinana aidit kuba yabar quskise. Sata manguskis, sata pot manguskis at dennaga manguskis kadan akkan bahta jet kabadnateno. Besuskis ekish astaba diyan kaacuna markin ka diyan bata peshus ka yabar qu gaxa shishkish diyan besh Gobi maxal dansu Bilxigina parti aysu tatsabateno. Aysu saqapot baka diyan haba diyan skis bata titu kuba diyan kaacu boskis karanis titna ka maxal dansu sta diyan hoca. Maxal dansu kiyas kiyamsu aysu qapota batatush balacho zalakza. Gob maxal dansu bay haysu ba akuraba baab Tareqeny Tades dansus takiyamte haqabaka kusta diyatuki ba noguskisa titamte qoya ameraras kis kalbute ushkush dihan besho tasus bakisteno. Baab Tareqeny ushman bosta haqabaka kusta diyatuki ba noguskisa yabar quskis gasutan beshin kaacuno kesan bana kisteno. Gama maxal dansu aydukiyas eshkuka Bilxigina parti goygis i poletikaka yabar quskis kiyamsu dihan kaacu ba akuraba baab Siyum im kakuka diyataba dihan irportas kisa potsamte ushman bosta. Aqase tuki bakitna xaskisa pinsuka koshu dihanskis bata ameraras kis kalbute ushkush dihan besho tasus bakisteno. Guy maxal dansu Bilxigina parti goygis i haysu ba akuraba baab Buzay Tasfay ushman bosta ameraras kiso yabar quskis ish potan ba kalbu dihanskisa dihante ushkush sesan besho tusus bakisteno. Guy maxal dansu aydu haysu baka koshu ka idna ku kotu goygis i haysu ba akuraba baab Alemayo Ambo ush atsumba tasusta koshu bata kalbute dihante yabar quskis shunushi shadda sesan bana kisteno. Kema dansusta kema ba yabuskiso qaysin bano guskisishi Gob maxal dansu bay haysu ba akuraba baab Tareqeny Tadaska sansu asn dansuso nika. Atu taba garu yar maka xa huma ka xa balla isaka akuraba hektara ut bat harqu dada ashuskisa ashush ginsu atut aqapot baka. Zet balla katusinta mesaka akuraba hektara tur bat harqu dada ashuskis ashtaba akurabana Decha maxal dansu koshu idu akukay sitna diyan haysu tatsabateno. Maxal dansu Gundra Shora maxal aqad yes micamba diyan qaw qaba niyakuskis shishkin defuna yafu shekis diyan kuba akurabana tatsuza shifu mangukiza. Nogu saba niyakuskis tatusas micambana yermichiti yisitnaka atutte dihanqa ekis wuqabe woma ekis diyan kuba diyanka shishkin defuna sexnish ekis irkn kuba kurabana tatsaba kisteno. Yisitnaka atutte diyanqa wuqaba ekiskin dihanka ka irtutki ekis akaba kurabana tatsaba niyakuskiso dihanqa ekis nka ekis ermutaba kurabana kozinte yes micamba belu bara dihanba niyakuskish is biyatan besho ocaba kisteno. Yesko sakn woguqa peshtinka biyarn ekis potan ba golina kozaba. Niyakus yeskiso haqaba ihnqo harqu ekis attnte diyanko ba gintus kiski ba akurabana kozaba kisteno. Yesko maxal koshu diyantus waqayte shifu defush ekis potan besh anxukuba irkn yatukudu kabasa kurabano kozaba kisteno. Maxal koshu diyan haysu e kaacuka niyakuskish hashtukuba noguskisa xosu shi sitnaka e diyan kuba kurabana tatsabateno. Yesko titukuba diyan kaacu baskis haqo ekis am kuba irkna is kalbu saqat nisku qapot mbaka diyakuskisa shishkin defu qapotsu hakus tukuba kurabana tatsabateno. Atu taba garu yar maka xawu maka xaballa esakn akuraba hektara turbat dada ashuskisa ashush atu taba ginsuka haqapot mbaka zet balla katus namka kaddu hektara esakn utbat harqu dada ashuskis ashtaba kurabana maxal dansu koshu idu akuka isitna diyan haysu qayte genchuna shamkin niyapmba diyanxu subekisteno tatsabekis. Yesko niyakuskis ocinkuba ocuskis taqayti yisn i irta ocuna sansu sho titukuba diyan kaacu woskis kadante yisitnaka snogut kuba kurabana tatsabe kisteno. Maxal dansu koshu idu akuka yisitna diyan haysu aydi haysu ba kuraba kis baab Atirse Shifar e kaacuka niyakuskisa koshuka diyan kuduqa wuskuka masharana kalbuzash amxukuba irkin haqo kalbustis aydu tamba kurabana kozinte niyakuskis ocinkuba ocuna sansu sho titukuba diyan kaacu woskis kadan yisitnaka snogut kuba kurabana kozaba kisteno. Maxal dansu masharana gedusash kesi yapkiska niyakuskis diyan kaacu yatukud kabasa kurabana tatsaba maxal dansu haysu ba kuraba kis baab Wondu Addem niyakuskisa yes micamba diyan qawskuka shishkin defuna yapusho haqo maxal dansu siyam kuba irknas kalbusan ba kurabana tatsaba kisteno. Yabar quskis qaysin kuba ocuskis sansu atush e diyan kuba kurabana Gobi maxal dansu haysu tatsabateno. Jajaj suka akuris yes micambano. Yabar quskis diyaf qayt qaykuba tatsuskisa niskubata peshusash amtukuba irkna qo kalbusn saydu tamba kuraba manguta Tamrat baesh fituman kuza. Kafigar dugo maxal dansu haysu goygis i quyafkis diyafa shishkin haysuka irtaskiska badda harqu yabkis qaysinkiba shishkin tatsubato akuris halqa tatsubata harqu yabkiso. Qaysinkiba nogusa yisinqa dansute diyahn wukka harqu yab bata finute is diyatan beno kozaba kisteno. Goygis iso shishkin diyahn kaacu bata qwappa bata kiyas kiyamsu kaacu bato ka maxal kis diyafa kiba diyanskiso kibaso diyahn ocaba kisteno. Gom maxal dansu goygis i aysu ba baab Aabeto Abbeb diyahin qaacuso. Gom maxal dansu goygis i aysu ba baab Aabeto Abbeb yo diyahin oocu kaakusta ushma haba mica woosu atsu muwatta kaybano diyahin oocusa oocu ashtukubano mahamte. Maxal kateekba diyahin baskiso kaddu kaacuska kaddu kaacubata diyataba diyahinskiso riportasa defusin diyahin oocuse gema. Maxal kateekba goygis i kaacuba kiso kaddu kaacu kaddu kaacuka diyatukuba diyahinskisa harqu yaabkis ocinkiba oocuso. Maxal kateekba kiso goygis i kaacuba kiso kaddu kaacu kaddu kaacuka diyatukuba diyahinskisa harqu yaabkis ocinkiba oocusa piituko potsa. Irportbasa potsinkiba kaacubakiso genchubata astukuba irtas, genchubata astukuba irta arqu yaabkis diyafa keeskiba naakuskis akmus wabaskisa qutsinte kisa wuqin yeskis ushkus qutsaba wabasa wabaska ushkus tsastaba xaaxusa niskinte ushkus keesabaka shifuka wabasta wuqinte diyan wabasta wuqinte wabaskiso ushkus qutsinkibas nooguso qayabakisteno. Jan kaacubaskiso shishkinkuduka aatu qyahaba irtaskisa badda badda nooguskiso maxalqa qaya. Goygis i kaacubakiso shifuka ush atsaba tatsuso arqu yaabkis diyafa qayaba oocusa tiitukuba kaacuka dante nooginte kaalla kaallaka santsu santsuso ashtukiyo gema. Gomma xaldansu kiyaskamsu haysuba baab Gashawun Keetiyo defaba irportabata ush atsaba tatsuso harqu yaabkis qaysaba shishkin aysuso shishkin haysu oocuso akuris shengu nooguskiso akmuse arqu yaabkis oocinkiba oocuso wushkush diyansa goygis iiso tatsu atsinte is diyankibano kozabakisteno. Atusinte baab Gashawun Keetiyo ush mahaba mica shishkinkuduko akuris shengukuduka qayaba qayqiba harqu yaabkis tatsuso yisinqa dansuqa kiyasko dante nooginte ashtukuba atu atsinte ndiyankuba nooguso kis gexuko kozabakisteno. Gomma xaldansu haysu boytkuba akuraba baab Mulgeta Alemayyo ush mahaba mica wokka maxal kafinute diyankubaskisho wogusa atsabakisteno. Diyataba diyanskiso niikan besh shifuko arqu yaabkis genchamba akuruse gema. Gomma xaldansu goygis i haysu baab Abet Abbebiyo niskuqa wokkafinute diyankiba yaabish barusinte aatu kaacu akursinte diyatu hashtukiyo gemamte diyatamte qyahaba diyanskiso kalbuste gema. Pootaba irportabato kalbukuduko akuris qayaba halqakuduka qayabaskiso shishkinso shishkinteno gemamte halqakuduka qyahabaso yegambesh markusambanakisteno gexuko kozabakisteno. Koridera wogu diyanskis xuusu iiskisa shishkuse sakute. Ekis xuusu bata shishkin deefuna iskome gambesh ekis diyankoba kurabana iisis deecha maxaldansu moodiyo gombera xuusu doriskiska xuusu babiskis tatsabakisteno. Asu taba koridera diyanskisa niskubata peshus ba xuusu diyanskis ekis amkoba irknashkish kalbusan besh maxaldansu xuusu haysu wossasna shifu mangukiza. Noogusaba xuusu doduskiska xuusu baabuskis tatsas micambana yes koridera wogu diyans diyatabe wooma xuusu iiskisa titnish shishkin akurse sakute astukuba xuusuna yabarqush markinka aatush yaatukuduna biyahaba sakurabana kozabakisteno. Koridera diyans yeso is diyatabe wooma qutsaba xuusu doduskis ekis xuusu iina uttinte sante ishkish yexin yes diyataba koridera diyans noogafi sakurabano xuusu babkiska xuusu doduskis tatusabakisteno. Yese shifuko markinka xuusuna yabarquskis komdegan beshka is astan besh akursin basa kurabano tatusabakisteno. Haqaba aykinka sexukuba xuusu deefu irtana wushkush xuusu iiskisa calmuska shishkus yaatukuduka basa kurabana tatusaba xuusu babuskiso. Yes micamba xuusu iiskisa markus diyanskis haqo kalbustin ishkish diyataqat markin xuusuna yabarqush pootush yaatukuduna biyamba sakurabana tatusabakisteno. Maxaldansu xuusu haysuba kurabakis baab Mulgeta Mashash e kacuka atu xaba koridera diyans yesa niskubata peshuska xuusu iiskis ekis diyan kacunashkish keesan besh wossaskinte diyans yeso tur kacuka sexukuba xuusu deefu irtana wushkush yaatukuduka basa kurabana tatusabakisteno. Maxaldansu haysuba kurabakis baab Wondu Addem e kacuka atu taba koridera diyans niskubata peshte shishkin deefuna issesamba koridera xotsan pootaba arqu pakejaskis yisitena kashkish xotsaqata isa kurabana tatusinte. Yes micamba diyanskisa kebitnus bato xuusu iiskisa shipinte tiitukuba diyan kacuboskis ekis amkuba irknashkish kalbusan besh wossaskabakisteno gexinka nchi pootaba tatusteno sesaba. Abbay haygabu diyanskis tur kacuka diyatukuba diyan isa kurabaka atustin amxukuba irkin haqo kalbustin saydutan bakurabana Gobi maxaldansu kiyaskamsu haysu tatusabateno. Haysus haygabushi amkuba irkna haqo kalbustin de aydusan bakurabana tatusa maxaldansu kiyaskamsu haysu qe pootaba tatush Balacho Zallakkiza. Gomma xaldansu ba haysu kiyas eshku goygis i diyan kaacuba akuraba baab Gashawun Keeto ush mah bosta aqaba kaakusta Ethiopia turk basqa qayte kiya mukisaba yaasugan askis basqa akuraba yabarquskis shi diyan beluna atsinkite akba nooguskis basqa qayte yisin is akurabano xuusu samte. Yesesa kute naakuka ikonomika yabarquskiso diyankite ushkush wogan besho beluna atsinba nooguskis basqa qayte yisin is akurabano xuusubakisteno baab Gashawun Keeto. Ushwasin batasus basqa qayto yese santa bandana purinte. Abbay giddiba artu gexin diyatute isni kambeshi genchuna atsinkite akba yaabuskis banda haqa ise gabano ushkush baabuskis shi ush atsinkite kem kizaba kaakustateno ush ush kizaba tasuno ush pootsumba. Yese santa Gobi maxaldansuskis basqa qayte. 48 yaabuskiso amararaskis ushkush akurabana xuusu samte. 296 yaabuskiso qoya goygis ik basqa qayte diyan kisaba kiyas diyan kaacuboskis ushkush akurabano xuusu samte. Aqa ushkush yekaba 296 bandaskiso Ushkush baabuskis shi atsinkiba naakisteno. Gema baabka shaun ush mahmbosta. Gidba seso artu gexin diatute isni kambeshi. Qoya yaabdia ba hashtukizaba naaku genchuskis artu gexni isastambesho tasusmba kisteno. Kiyasai suna kottaba kuduka ansa diyambata ashaba kattam kaisi yaabuskis bat maaxa kom dagaba kurabana. Dewa kai kuba Itiyophiya yaabarqu hai mayidinaka energy aisu tatsabateno. Ansa isun tuur wogu, ekonomi wogu shi atu kudu kabasa kurabo manguta. Gardit kiyas kiyam so aisu qai potabata soshi balacho zalla kiza. Maaxa is astaba xahuma katamka yakku maara bergista qayte. Aqafotnba warqa giixaqa wuqaba katamka yisin warqa dihanka boskiska warqana potsinkiba ushkush akurabaka. Yaabarquskis baankaqa warqana potsabana ushkush motush matta dihankite ushkush akmbano tasu samte. 10 persentaye ashta akuraba warqana yese santa potsinkiba yaabarquskis basqa qayte yisin ushkush akurabano ejensi wanna director baab Gebre Mariam Setegn mahmba kisteno. Yis warqa dihansta wuqaba maberaskis ishi astaba fiqadaso kiyasish kakuka hashtukiba dihanskisa potsabana ushkush akmbeshi ushkush diyafa qayte kiyas isatsmba xusu fiqadana isqaysmbano xususmba kisteno. Garduqa qayte woka ashta fotmbaka wa yaabarquskis kiyas ngibuqa akurte warqa dihansta wuqaba yaabarquskisa aydutte ushkush kaacuna ushkush keesambeshi xusu samte. Dihansi ista wuqaba yaabarquskis warqa dihangi xabata wuqaba yaabuskis yaabarquskis baankasqa mwata kakuka hashtukiba warqaskiso artu gemte ushkush potsambesho xususmba kisteno. Gardut mayidinaka energy dihan ejensi goygis i haisuba akuraba baab Gebre Mariam ush mahmbosta warqa kiyamu kizaba dihan golista kizaba yaabarquskis ishi genchuno astambateno gemte xusu samte. Haqabaka kusta dihanga wuqaba yaabuskis artu gemte ushkush dihansta ushkush wuqambesho mahmba kisteno. Haqabaka kusta warqa dihansta wuqaba yaabarquskis naakuka ekonomika wogu kite ushkush kixnsa xusu samte. Warqa waagaso haqabaka kusta shipnkite istaqabana xusu samte. Yaabarquskiso baankasqa ushkush warqana purambesho kozmba kisteno. Dihansi ista wuqaba yaabarquskis shishkinte funa komagaba ushkush oyaqata ushkush bato shifuko shengu maaxa astambano xusu samte. Kalbute ushkush dihambesho wosuna saskmba kisteno. Gardu kiyas isaskmba wosusqa yes micamba kiyas xusaba dihansqa wuqaba yaabuskisa gencho amte yaabarquskiso ushkush tuur wogambesho ushkush kaacuna ushkush keesambesho tasusmba kisteno. Katta miliyona esak akuraba yaabarquskish tatus xusuna atush ediyan kuba akurabana salama ministera tatsabateno. Ministeras yakku gardi danskis taqayti keesaba xeexita yes micambano media diyan boskish Mizan Aman katamaqa tatus xusuna atsa Tamrat ba igolqa fotnba karte diyans komagaba tatsuna sisinte santen kiyama. Bajata bergish qwaya tuuru garduxa katta miliyona harqu yaabkish mikikira aatu atun diyankite is akngabano paykin ministera xususa. Kaywuqin Itiyophiya harqu yaabkis garduxqa Mizan Aman katamasta harqu yaabkis tatsuxaba mikikira deefubata paykin ministeraka quxabana xaayqinskishi astukite akngaba dantsusa atsambakish dantsuwo niika. Kayin wuqin Itiyophiya harqu yaabkis garduxqa yakku gardukiskin worxabakiska paykinka xeexita aysubakiska kaacubakis harqu yaabkiska shifuko rediyona televizhina shinodakiso dantsusa komte gba ushkus akurabaka yegaba diyahn deefubata komte giyo is gexaba is akurabaka yegaba diyahn deefubato kozu kalma. Dantsusa komte gubaskiso, ushkus aknaba hayqniskishi, shishkn tatsusa ushkus komabaso mahamte, toknskis bato kozaba kisteno. Yes paykn bata santa tatsu astin diyatu hashtukiyo. Atuko diyahin deefu kabaka sexukuba noogu yenise yes is yegambesho kaacuka cuka diyahin boskiso genchusa ushkus amambesho occa. Aqaba bata paykn mucuxaba nooguskis nis santa keste, santa keste, tixutabaq betinka, diyahin mucuxaba naakuskiso qayaba is akurabaka, gabas tapurxukuba qiixakis bata, naaku shifu, naakamba mwatta sexise gexukuba tatsu kibano mahamte. Yes mica dihanshi, santa maftasa ushkus dihambano qaysa. Dantsusa amxaba shunxis nooguskis betinqa harqu yaabkiso, mikikirasa dihan boskiso, as mica shinoda is kiba tent harqu yaabkiso, tatsu mikikira yirikuduka isbeyutin, deefu yagamba tento yes mica badda badda noogubato dantsu amxa. Mikikira irta wushku akurte iduwa kusta sexukuba irtasa wushkush akurambo. Tatsu bata qaykuba noogushi, shuna yegamba bata potamba is akurabano. Mahaba paykn ministera, diyanka acubaka, diyahin iskuba, baab Mebrato Kasa, diyankuboso. Mikikira deefushi, ushkus shinodaka, ushkus keesambesho. Shifuko, harqu yaabkis ushkus tatsusa, jajabana ushkus mahambeshi, kozaba kisteno. Bajata bergish katta miliyona harqu yaabkish potamba harqu yaabkiso mikikira amxaba is akurabano, diyahin iskuba baab Mebrato Kaso deefusaba kisteno. Wogusta ba Kafi yaabarquskis televizhina na aydutki akaba yaabarquskis haqan basata mangu yestani kiqi haba Kafi yaabarquskis televizhina programa kadante. Paykakun.